Bekkunore patturu turu aro umum hojpana. Mui ecche Dimapurottun. Ei video gan specially mor youths mottun, je ektal gabucche posaba mile morot agon ba Changmar posaba youths unotte. Ecche mui ekko emon ekko inspiring story tomare hoi di. Mo pijedi degonde mui ekko Dimapurot agonge, Dimapur Buddho Mondirot. Ei Dimapur Buddho Mondirot mui sare tin bojor roiyong, 2009, 10, 11, 12 boyo sombak song roiyong. Te main story bo toma idu ejette olode, ibe olode amar Tapos, te ebele aunty, tar ma, aro ekko tar soto bhai, sigon bhei, tar aro ekko bon age, te gum jar. Ecche prai 10 tar poredi record guritte ami video gan. Te inspiring story bo olode, unfortunately, Tapos jokkene class 8-ot pore, ta baba mori jeyegoi. Te sokkene olode around sare 14 bojor sedokke olode ta baba mori jeyegoi. Hobor pone tumi? Ta baba mori jeinei jei, ta ma, tar guro bon ekko around 10 bojor, ta bei ekko 7 bojor, edokke ekko puo. Te ta ma, ta guro bonno, aro tar ekko guro bei, ta boje bego dangor bo. Tarar family, ta baba unfortunately mori janar pore goda family gen te maintain guri peyede ekko sare 14 bojojje guro, ei dhoronor. Te jokkene ta baba mori jeye, parong no parong gurinei ham gocche, sokke hobor pao. 2010 Ingreji ta baba mori jeyede, sokkene 1000 tenga beton donde tare, iyet ham gorede. Doganot ham gore hoide mannye idu 1000 tenga beton. 1000 tenga loi ta mamare, ta bonno, ta beibo aro tare poribar salinei tara edokke guri ecchonde. Ikkunu Tapoje hi gore hobor pone? Tapoje ikko senne guri ette ette songhorsho struggle guri ette ette te ikko gom business gore, gom guri ham gore hobor pone? Recently te ekkan Toyota Innova Crysta top model hinnede. Toyota Innova Crysta price hodok hobor pone? 25 lakhs rupees, 25 lokko tenga. Orbo. Je manuccho sare 14 bojor elo sokke ta baba mara jeye, se poredi parong no parong gurinei sokke class 8-ot porede te elaje. Te ham guri peye 1000 tenga, hoto duk mannye idu doganot ei dhoronor ham guri peye. Ta mamare paleye te, ta guro bonno 10 bojor, ta beibo 7 bojor aja ecche, sigun te paleye, senne hottor ne 1000 tenga beton pedo te sokkene. Hintu struggle, songhorsho gotte gotte te ekko successful oyegoi. Seni 2010-ot ta baba mara gocche, hocche 2020. Te joga bur age, bo no loi. Ikkunu almost tara family dol guri, family dol mane hi? 25 lakh tekke gari hinne hobor pa jai ne? Ei senotte mui ei story bo senotte sabangotte, onek posaba bap mai lega sigibette, ham guribette hajar hajar tenga poije horoj goranar poreyo gome lega no madan, onek hissu bojong character goron, bap ma tenga waste guri don, sei posabanotte ekkan inspiring story. O successful mane emon ekkan jinis, bana bana gum jeye thele bakke thele goro bidire boi thele successful free gurinei noi je. Success does not fall from the sky. Agajottun gai gai easily jhori no pore, gi struggle gora pore. Success mane sacrifice, success mane hard work, success mane olode patience, dhorjo sojjo, success mane olode o struggle, success mane olode songhorsho, struggle gorana. Ei jinissani lagibo. Success bana bana gum jeye hotto guri no oibo. Sette ibe ekko birat inspiring story. Ret ecche sare 10 ta bajer, mui helle ole jemboi. Video gan record guribar helle somoy no oibo, ecche mui gorongotte hatte. Se posabagunotte inspiration jagibatte, jarar ma bap bei bonduye ektal facility dedon lega pora ham horoj guribatte. Tobuyo hintu onekei bap ma tenga posabai gome use no goron, onek posaba. O, seni guri bap ma tenga iye gurinei struggle goron. Ekko sare 14 bojojje manuj ekka babi so, te ta jinghanigan, te mamare, ta bor iye guro bonno, guro beibo, sejjon manuj je 1000 tenga loi sale sale, se manye ikkunu emon ode ode 25 lakh tekke gari honodin imagine guri seyo tumi. Ta sarayo te aro onyo onyo business gorer, ham gorer ikku. Senotte tara olakke more onek siyong rani rani habeyon. Mui jokke Dimapur elung, tara hiyong hai porong ecchon, ta baba sutto, te ta baba mori jeyegoi. Aunty olode more te siyong rani rani habeye, ta bojo sokke sigon elo, onek hosto gurinei, ikkunu tara happy family. Dimapur enei tarare no mille guri mui jei no parong. Senotte mui hub huji tara successful denei de, uncle, aunty. Umor bo gome thadok, suge guri thadok, ektal huji tarar sugor jinghani denei de, obo sale. Bekkune gom obo. Tapos, I am very happy to meet you and to see your success. Te ibe ole aunty, আন্টিদেরকে ওরা একদম মা সমান, অনেক দয়ালু, অনেক কৃপালু এরা, অনেক মানে আমাকে অনেক স্নেহ করতো এরা, সেবা করতো আমি যখন ডিমাপুরে ছিলাম, যখন আমি ডিমাপুরে এলাম। That's why I am very thankful to them. Aro tarar success dene de, story dene de, mui ektal huji. Ektal ham guri, बहुत बहुत काम करना, और भी सक्सेस ऊंचाई तक छू जाना, मेरा यही दुआ, यही आशीर्वाद है। আঙ্কেল তো এখন মারা গেছে, তোমরা তো চারজনেই আছো ঘরে, সব সময় সুখে থাকবে, খুশিতে থাকবে, এটা আমার ভগবান বুদ্ধর কাছে প্রার্থনা। আন্টি অনেক মিলে অনেক খুশি হলো আমার মনে। তো ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন। Senotte mui ecche mor ei video ganot mo posaba ba jidukko manuj mane mile morot bekkunore appeal gorim be olode ekkan hoda hobar highlight gorim be olode je alsi munichoror songsarot hono jagat jaga nei. Alsi munichoror songsarot hono jaga nei. Ham gorayo poribo, tenga poije hamayo poribo, struggle gorayo poribo, hosto gorayo poribo, dojjo sojjo. Ham sige poribo de tenga poije hamebatte, dojjo sojjo, sacrifice, dedication, bekkani buddhiye buddhi. Bhogoban Buddho Byagga Pajja Sutta motte hi hoyne? Do work, do hard work, but skillfully. Ham taji guri goro, gecche guri goro, sangadik gurine guri goro, mattor skillfully gorana. Ham bana gurile noi. Mane, ham gorana jen jedokke guri gora jai, podu one oi, habi deng one oi, habil one oi, ham gorana. Tenga poije hamana se hoda hoyede Bhogoban Samma Sambuddho. Skillfully gorana, je haman jedokke guri gora jai, jedokke guri dol oi, janye guri gora pore sedokke guri gorana. Ekkore nabung no jane honorom gorer sogla sogla sedokke noi. Senotte hard work gorayo poribo, jinghani songhorsho gorayo poribo, struggle gorayo poribo, sojjo dojjo jinissan lagiboyo. Alsi munichoror songsarot hono jagat jaga nei. Mile ok morot ok alsi munichorore hono jone hojo no pan, alsi munichoror honor jaga nei. Hi bhante ok, hi soromon ok, hi dayok ok, hi mile ok morot ok, jadoge tar ham ok, pore de jar je ekkan ham. Songsarot jaga nei alsi munichoror. Senotte mor posaba jidukko agon bai jon manuj, mile morot bekkunore mor hojoli olode hard work gora pore de, ham gora pore de, skillfully, dojjo sojjo, buddhiye buddhi. Te jibonot success obode. Remember, ekkan jinis monot ragiyo. Ekko munichoror jinghani aro ekjone hono din sara jinghaniyan sei di no pare. Sodor ma boi bap boi obochchono nijor pobo ba jibo jinghaniyan, sara jinghaniyan hono din sei no pare. Ekko somoy eje bap ma uneyo jeredi ba posaba sei no pare, ja jinghani tar pala poribo. Ekko beye aro ekko beyo jinghani pale di pure na obo, sei di pure na obo. Ekko bone aro ekko beyo jinghani, bey bono jinghani, ekjone aro ekjono jinghani sei di pure na oye, sodor bappeyo sei di pure na oye, pale pure na oye ekko jinghani ekjonore. Songhorsho gorana, nijor jinghaniyan torei jana, nijottun oi sige poribo. Dojjo sojjo, duk hosto bekkani sojjo gurinei. Te successful obo jibonot. Iben olode mor ecche message-an. Bekkune mongole tago, success ok, hard work goro.